Neli ke ini. Hotel. Nangli bang naso, nangli bang naso. Mo la neli ko se bang bethai so. Mo la video ready. Dong lo pute de. To aphrangsi Time News kelang korte ingjir atum an pen Karbi Anglong arat an aphan neli ahin pen nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi pini neli dak nangkahumri lake Nilip along mate Panjan Hiriri area alongsi neli do. Lasi neli dak nangkahumri nangkok athe abangke NKB ningkan sek ameipi ladak Panjan Hiriri area alongsi kebi pon pusi dak itum arjulong masi itum dak neli nanghumrilo. Lasi pini ladak labangso amei kecheng ponji lake non kevangji Thangthang tarik 8 pensi labangso adim program bi ponji mate hobha chak ponji, lasi labangso along pini pandal tame kekim chenglo. Lasi pini labangso alongsi itum nanghumri dunlo, lasi pini neli non ladak tiripi mate kechak vek amondoli atum ansi neli dak ithetheni ladak keja atum ansi neli arju ponji, lasi camera alangli pu vang pensi chini ponlo. To aphrangsi nangtum aphan Time News ahin pen nangtum aphan kardom pi pajirlo. Lasi nangtum labangso amei kechak pon, ladak nangtum ladak amondoli amei nangtum than ponji ma? Bangso amei NKBA ameipi ningkan sek, ningkan 2024, nelitum PSABF area mate alongri aphansi nangpatang ponlo. Bangso ateng pen nelitum Hiriri amondoli alongsi labangso amei bi ponpo. Si kadokave NKBA arlo kedo mondoli 116 atum sitame nanglitum nangkachetongdun pen, alir acham nangpidunji aphansi choningri parpiklo. Tangte nangtum ladak ke Panjan Hiriri area ablo kadi, PHBF pulo, lasi tangte nangtum dak kechak atum, kechak amondoli atum nangtum don ko-an do ladak Hiriri amondoli along? Dak phrai nelitum don 41 anbak doji. To lasi tangte nanglitum labangso amei kechak longpon atum aning kosonlo kematha pon? Nelitum kematha pon ateng ke Arnam ahirjume lo pusi kadokave la don 41 ta ning arongpiklo. Tangte labangso ningkan sek ameipi NKB labangso amei along ko-an bak armu chetong ponji dola, nangtum than pachini pon ma? Nelitum kematha pon ateng ke 6000 ba 5000 anbak chetong ponji pusi ningthe do. Te tangte nangtum ladak pini ke pandal kekim kecheng ponlo, lasi labangso pandal kekim ni ko-an bak enji lo ha? Nang bangso pandal kekim pon lake hopta bak endet tahai. Tangte labangso ongdung amonit kachetong do ponji, lasi labangso along nangtum alohi atum aphan kepado adim ke koson atum hem ma mate kaprek adim nangtum kethekpi lapuson do ma? Oh, phraibhag aphan ke nelitum hem alongsi thekpi ponlo lapen camp sitame nelitum kethekpi pon do lapen school ahem ihum hum ni do. To, choro parpiklo, si nangli men chethan ponji ma? Neli men lake David Teron. Nangli dak arpu do ma? Neli PSABF area along ke Vice President and mondoli along ke Treasurer mane dhon rimba sini klemdunbom. To, to chorolo. Pening ningkan 2024 aningkan Nihang Karbi Baptist Association ningkan sek ameipi, ningkan sek pen ameipi ke nelitum PSABF alongri alongsi pithek pon tanglo. Labangso nelitum area along kepithek tang ateng pen, nelitum area angbong pen Hiriri Baptist amondoli alongsi nelitum adim thek ponlo. Bangso adim kethek tang ateng pensi dak tiri kama mondoli atum pen ajok keklem chipi dukpik pen ajoksi alangtum kam heihui abang cheng ponbomlo. Lasi pini NKBA keja atum same vangsi labangso ameipi ahut kero karchoji aphan pandal ahem nujok esom kechengsi lo penang pini. Lasi Arnam ardom pontanglo alanglitum Reverend atum pen ajok. Lasi labangso ameipi netum bihek alongri along sitame NKBA along kejelangdun mondoli 116 do. Lapen ke area abangke area throk do. Apotsi la kadokave area throk atum aphan lapen mondoli 116 atum aphan an same, itum labangso ameipi kepachunji aphan area bihek pen apotsi netum sungkrung apotsi kepachun pame thekji aphan kardom pen kadokave same nangkacherapdunji aphansi neli PSABF area a president hoi pen chiningri ponlo. Lapen ke labangso kardom kacherap anchot ta kali, kero karcho ahut ongdung pen kachetong pen ajok mesen pen Arnam aphan kero karcho anong apethe thek pameji aphansi ake-ongdung pen area throk lapen ke area throk angbong pen mondoli 116 atum an same ake-ongdung pen nangkachetongdunji aphansi nangtum kadokave aphan same neli president hoi ahin pen nangtum aphan chiningri ponlo. Nanglitum labangso Panjan Hiriri area ke mondoli ko-an bak tongdun ne? Nelitum non fellowship kimi pen pen sirkep do. Tangte labangso amei biji ke ni ko-an pen tong, ni ko-an tong bi ponji ne? Thangthang achiklo pini tarik 8 pen tarik 11 an. Labangso along nangtum tirikam pen ko-an bak armu chetongji kamatha pon do? Netum tirikam ahin pen nening kethedam ke aningkanvang pen langdam pulo tangte Delhi atum det abangke bang 600 ba 700 lason kachetong do. Apotsi penang abangke NKBA ameipi det lapu kali, riso nimso arong aje ta dokok apotsi bang 700-800 mate visitor atum en pen abangke kekom nai same bang pharo kopulo ha 2000 ba 1000 lason chetong doji pusi nening thedam. Te nangli men kethan pon na? Neli men ke James Kile. Nangli tangte labangso area along pini arpu do ma? O, labangso area along ba neli president arpu si klempo. Ong 113 NKBA ningkan esek ameipi dak Hiriri Baptist Mondoli, Panjan Hiriri longri a fellowship alongsi paman ponpo. Mondoli lapen dak longri atum kechakji aphan aphrang pen chepathik atengsi latum sikdang ponbomlo. Lapen pini niphai 20, Arkoi 2024 ke pen laso ameipi esek Arnam aphan kero karchoji ahem the pandal pini pen cheng pontanglo. Lasi NKBA arlo kedo mondoli 116 an do. Mondolitin tame laso amei pachun pameji aphan kardom pen kacherapdunji aphansi nangtum tin pachun ningrilo. Lapen itum kroi lapen ningthelo. Laso amei pen ajok speakers atum pen ajok lapen parta resource persons atum, saikulat kethan atum, amondolitin pen nangkachetongdun, delegates atum an pen, visitors atum an pen, kachetong arat an pen laso amei esek mesen pen kachetong ra Arnam anong theji aphansi netum ningthe ponlo. Lapen laso amei pen ajok isi rong rup phatame mesen kachelar doji pusi itum kroi lapen ningthedam. Lapen pini kado non ka la kadokave kam keklem ponbom atum along an tame Arnam ahirjume plengset pado ra mesen pen mei kechak pame thekji. Lapen mondoli lapen longri atum tame ning isipet kamatha isipet pen lapen klem chepaduklo pote Arnam ahirjume alangtum aputhak ta dosi, ansose Arnam anong Arnam adak atur theji itum akekroi lapen ningthedam lang si choro parpiklo. Sir, ante ladak kechak atum amondoli amen ni kosonlo? Mate area pen nangkechak ba mate mondoli pensi kechak ba, sir? Longri pensi kechak ponlo, muthe adim abangke dak Hiriri Baptist Mondoli pensi kechak. Adim abangke, kechak adim abangke. Ladak alongri amen ke kosonlo, sir, ladak? Panjan Hiriri Area Baptist Fellowship, alongri amen ke. Nanglitum ko-an bak kachetong abang iphan kethik dolo, sir, dak? Ini kethik pon dolo. 1600 an bak chetong ponji pusi netum ningthe pon do. Nanglitum ba mondoli isi pen ko-an tong delegate kehang pon ne? General pen bang phli lapen fellowship, department pen bang hini ni an itum hang pon do. Kalau bangso mei long pene jongjung pen nangchetong ding lason ta do ma? Doji. Lapen pining ke NKB amei pichot kali. Riso nimso arong aje ta pat aso amei si pachirop rapet po. Apotsi aningkan aningkanvang per par pining ong muchot ji aphansi itum ning kethe pon do. Lapen laso youth rally along bangke Karbi ha culture hai tame kachepate ponji ason do. Rit nong chingdi tang ho, peso kehang tang ho, bapthili ke-ap tang ho, lapen kaprek kaprek ason do kachepate ponji ason. Ante sala NKB long area pu lo bang area long ko-an do sa? Area long throk do. Amen lake AKBCLF alongri lo, Diphu Area Baptist Fellowship lo, Sapapani alongri lo, NLBK pulo, lapen dak abangke Panjan Hiri pulo, lapen adunthu abangke NDBCF.